Pwe rau. Pwe rau ennet ngai pwe kurak mora kafenu pon. Eke peren oktaka. Isa pwe koro kuwa karik. Isa. Oh, kinisou, ifa usun. Oh, protect, protect. Ekkana viewers, o tap on a screen. Oi, oua pos ngeni ekkana viewers. Pasok. Ii. Wow. Oh, thank you, thank you. Oua wesewesen peren nati chuka fekuren ikei. Mai ewe. Kinisou, kinisou. Pwipwi. Ina, ina. Ti. Send me gift. Ii. Send me a forok kana. Ese ka sufukan na uni. Mitch, ma sa serio pwipwi Mitch. Mitch, ma wete sitsiwet. Esa semet. Nari echek kokut. Kinisou ngonuk nari echek ichek. Woo! Wow. Thank you. Kira chok ma mi nettoa, mi fiti foffor. Thank you. Pwipwi. Pwan ngonuk box one. Oh my. Ipwene mo ka kikira box two. Ati koan wangke. Ei, me tongeni mwete to pwipwi, keke mwete, mwete no. Ia, ma pengeraus. Host. Box five me box four. Ei! Kaka sefek kikira box two. Wow. Kinisou, kinisou. Nara chekiteng. O, kota ose kinisou ngeni na chewa. Nga me fakkun apasa kinisou ngeni pwina. Ewer, kinisou. Kape wara box four. Kape box four. We, wa tongeni. Wow, wow. Box four. Ieno. Anne auna miut puko pwe fos. Ipwe, ieno. Send ngeni box four. Ieno we manikan, wa orere pwan. Ipwe. Box two kena to. Check. Box two. Check. Box four. Kise wache power tower. It's okay. Ipwe. Iwe, bye bye. Ore, ka kinisou ngonuk. Iwe, iwe, bye bye, e ka kamana. Box five, box. Amen, it's not that, amen. Okun. Arabasot. Ewe net ren a chok comment.